Nah, kakawanan barataan, di video ini aku handak membahas alat-alat nang kami gunakan pas baulah video. Ya kalo? Jadi amun buhan pian penasaran, tonton videonya sampai habis. Lawan jar buhan YouTuber tuh jangan kada ingat di subscribe. Nah, like and comment. Wah, iya, ya kalo tuh ha. Iya. Nah, untuk alat pertama, gasan baulah video ini otomatis dulu kamera. Ya kalo, Wan? Iya, betul. Nah, jadi kamera nang kami gunakan tuh pakai kamera Canon 550D. Nah, fotonya. Nah, kami menggunakan kamera itu. Asal buhan pian tahu aja, kamera itu kami minjam wadah kawan. Nang baik hati lawan kada sombong mainjami kamera nintu. Tarima kasih kepada kawan yang itu tadi. Nang kedua, ada alat-alatnya di dalam sini. Ini ada penunjang gasan baulah video. Ada grip, ini grip nih gasan di sini kamera. Ya kalo, Wan, kayak itu kalo, gasan kayak ini nah, sejenisan kayak tripod lah, kayak gimbal low budget, paling low budget. Nih harganya samalam berapa, Wan? 135 ribu. Iya. 135 ribu. Nah, habis itu mic. Mic yang kami gunakan Rode apa ini, Wan? Rode VideoMic Go kah? VideoMic, VideoMic Go Rode. Nah, ya, itu jar Iwan tadi, VideoMic Go. Go Rode. Nah, ini harganya semalam 900 ribu. Ya kalo, Wan? Ya, 980. Sembilan. 980. 980, sekitar, ya, sekitar 900 ribu lah. Ini casan kamera tadi yang kawan mainjami tadi. Ini hot shoe gasan ke layar monitor. Kena ada kena kami kumpulakan contohnya, nah, kami pasang ininya, ketiganya. Ini hot shoe harganya sekitar 20 ribu rasa, kalau kada salah, di Shopee 20 ribu. Habis itu ada USB gasan ke monitor tadi. Ini harganya 40 ribu. 40 ribu kalo, Wan? Ya, OTG. OTG. Ini OTG. OTG gasan monitor. Ini kebiasaannya dapat di bila nukar kamera ada, tapi karena kami kamera minjam, jadi kami nukar. Harganya 50 ribu. Ini sesambungan nih, tu nah. Nah, buhannya. Nah, perlu pasang. Nah, buhannya. Jadi buhannya lah, amun videonya baik, penunjangnya baik, mun kada tarang kada baik, kada jadi baik. Nah, jadi kami ada beberapa lampu gasan maulah video. Nah, buhannya ini lampu yang kami gunakan, dua bigi lampu sorot. Ini lampu sorotnya 20 watt, mereknya Micolet. Nah, dua bigi harganya. Ada lagi kami lampu sabuting yang box, baulah saurang karena low budget. Tu ha. Nah, buhannya lampu box ampun kami. Ini semalam baulah kisaran 50 ribu harganya. Keseluruhan sampai ininya nah. Nah, tapi kada lampunya. Ini gasan di ruangan buhannya. Ada ini gasan di luar. Jadi pulang buhannya lah, amun kayak itu ya kalo otomatis buhan YouTuber tuh bisi tripod. Kami ada jua tripod buhannya. Nah, tripodnya. Nah, tripod itu rancak kami gunakan bila syuting-syuting. Tripod itu harganya sekitar kalau kada dua setengah, 300 ribu harganya. Selain tripod itu, kami ada jua bisi tripod ini nah. Ini lagi tripod pamulaan banar kami baulah video nih, gin tahancur udah nah. Lawan ini monopod. Monopod ini fungsinya gasan mic. Lagi dulu kami belum ada mic itu pakai HP. Andak di sini nah, jadi panjang ini kawa panjang. Nah, buhannya. Dulu kami mic itu aplikasinya pakai ASR. Ya kalo, Wan? Iya, weh. Pakai ASR, ASR rekaman. Ini harganya kalau kada salah 100 ribu, ini 150 ribu. Nah, buhannya, amun sudah barataan ada tuh, mun videonya kada diedit, kada baik jua. Ya kalo, Wan? Iya, betul. Nah, jadi kami sini handak manampaiakan alat gasan maedit kami. Kami maedit kada gagampangan, pakai HP. Nah, nih, HP. Nih, laptop merek HP, tapinya maksudnya kadanya HP Android lah. Ini laptop yang gasan aku saurang maedit. Ada lagi ini laptop Asus. Asus ini rancak digunakan Iwan yang maedit. Iwan pang pungtung kutak-katiknya di Asus nih. Ada jua kami gasan yang universal. Barataan siapa haja kawa mamakai. Acer, ini laptop panglaris, siapa haja nang mamakai, handak belajar maedit. Kami maedit saban ikam tahu haja pakai Premiere Pro. Nah, tu aplikasi paling jos sudah edit-editan nih. Lawan jua pas maedit tuh kita kada mungkin kawa mandangarakan speaker sini. Ya kalo tuh ha? Iya kalo, Wan? Iya, betul. Nah, jadi kami pakai headset, headset kah, earphone kah, apa ngaran? Barang haja. Barang haja, sama haja. Satu tutup talinga. Nah, buhannya ini nang kami rancak kami gunakan headsetnya. Headset kah apakah, kada tahu jua. Ini, oh, ini wireless, Wan. Wireless deh. Wireless, ada tulisannya. Kada kabelan. Kada bakal kabelan. Ini semalam harganya sekitar 200 ribuan. Wirelessnya kada pakai kabel. Yang pakai kabel ini kebanyakan orang main game. Buhan Mobile Legends, PUBG pakai Rexus. Ini semalam aku nukar second kisaran 150-an lah rasanya, kalau kada salah. Nah, buhannya sudah barataan kalo. Eh, ada satu nang kurang. Napa, Wan? Ikam bila maedit tuh pasti butuh inspirasi. Dapat inspirasi tuh di mana? Nah, inspirasi tuh buhannya lah kita gunakan pas ketika kita nongkrong. Iya, ya kalo lah, inspirasinya. Lawan, nah, lawan nih buhannya ai. Nah, ini kita dibutuhakan banar mencari inspirasi itu buhannya ai. Kita tuh inspirasi tuh kopi, lawan ini nah dua puluh bilah sedang haja dapat barang, langsung dapat, apalagi pas kita nongkrong di WC buhannya ai. Nih. Jadi buhannya lah itu barataan sudah alat-alat syuting kami, ya lah buhannya. Tapi buhannya lah, asal buhan ikam tahu aja, kami barataan nih kada nukar. Nukar ja pang di tokonya, tapi kada duit kami saurang. Itu duit endorse dari bubuhan yang maendorse-endorse kami. Jadi kami baulah video tuh sarupiah kada ada mamakan ka dalam parut. Kada ada buhannya ai, kami baulah nih ikhlas. Jadi kami tukarakan ke alat-alat, sarupiah-rupiah kami kada dapat. Kami tukarakan, kasih Tuhan hitungan timbal baliknya. Nah, jadi itu aja video hari ini lah. Jangan kada ingat di like, di komen barang, karena duit bukan segalanya. Komen buhan pian nang iyanya.